Êgasa ai lăm răn pla ban, člăng čơ̆ng prăm bĭt mâo uêñ kơ lăn leh lan, lăn kơ sem gru. Anei wĕ ñu kâo bơni ih lu, anăn ta kiăng tơña, kơ mơi tơña tơ ih, leh dơ̆ng ih dôk bơni ih dih leh, hiăm pă ih ƀuh ară anei kơ anih, tơlơi kơ bruă anak ƀuôn sang ta ară anei hiăm ƀai, kơ anih ih mâo hiăp mơh hă, ƀơ kơ krĭng Dak Lak ih dih. Tơlơi rŭng răng lăn lan lah. Tơlơi rŭng lăn lan, tơlơi rŭng lăn lan, tơlơi rŭng lăn lan ta dôk arăng mă lăn kơ. Hiăm pă lĕ tui ih ƀuh lĕ ară anei, kơ anak ƀuôn sang hŏng knŭk kna lĕ ară anei ñu pih hĕ ka. Tui kâo pah pah ƀiă kâo ruê ƀiă tui mơ̆ng kơ anei kâo brâo mă anei mơ̆ng tin lĕ pơhing ayŏng adei ta brei rê lĕ anăn ñu pă mông kơ anei. Tui kơ dŏng an ninh, leh pơčăm biêng anak ƀuôn sang tăm yơh ară anei. Kâo brei ñu brei tin kâo ka bi chính xác ôh, anăn ñu mgi kah ta thâo lu lŏ, mgi, lu hĭn mgi. Ƀơ ta krĭng, klei krĭng ih anăn hiăm pă ñu mâo mă ñu nao tăm krĭng Dak Lak lei ih dôk anăn. Anăn Ti krah Dak Lak lĕ, msĕ si ti ƀuôn Yang Tah. Ƀuôn Yang Tah hĕ? Xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Ñu nao lĕ jing ñu mâo msĕ si tlâo ƀuôn anei lĕ. Ñu nao jing čang lŏ tŭ nao êa soh anăn ñu ƀu ư ôh. Si ngă êa soh anăn kâo pah, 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 si ngă êa soh anăn tŭ ya lĕ. Rác thải anăn. Ơ hă. Rác thải mơ̆ng pă ñu mă anăn ñu pia anei anôk anăn. Rác thải anăn dơ̆ng mơ̆ng jing thành phố, dơ̆ng mơ̆ng quận Bắc Thuột yơh. Ñu nao tŭ anăn dih. Anăn ñu ngă. Jing ñu tŭ anăn lĕ, ñu tŭ anăn lĕ jing ñu čang bi ô nhiễm ƀuôn sang Êga lĕ, ñu čang bi ô nhiễm anôk êa, kŏ êa, ƀing êa ƀuôn, ñu čang ô nhiễm anôk đăp anăn ƀuh yơh, anôk ƀuôn sang anăn ƀu ư ôh, ƀu tŭ ôh, ƀu brei ôh. Snăn ñu ƀu brei ôh, kăn ñu tŭ mơ̆ng hruê mnuih. Hlăm tu hruê anei. Snăn hruê mnuih ñu lač, ñu za hăn dơ̆ng mơ̆ng bruă tơl pluh pluh mông brei tui yơh. Tơdah ƀuh ñu srăng yua dŏ biện pháp, biện pháp ñu lač. Ƀuh yơh. Anăn ñu ba, ñu ba srăng brei anei. Ñu ba công an anei, ñu ba cơ động anei. Ñu ba chấp cam anăn yơh. Ñu pia ñu ngũ lực yơh, tơdah. Snăn jing brei kăn drei ƀuh anăn jing ñu tŭ, ñu bi rai, ñu tŭ lăm yua, ñu tŭ lăm kđeh lăm. Ya ngă snăn, ñu ba êa soh, ñu ba dŏ ô nhiễm anăn ñu čang sa drei, drei lei đĭ. Ta dôk kơ anăn, djiê wăt djiê dua, mnăm êa soh, tơl êa soh čŏk. Sa, dua lĕ, ñu čang drei ƀu dưi čĭu ôh dôk kơ anăn. Ñu ngă anôk dŏ ƀai ră anăn. Snăn drei ô nhiễm, drei ƀu dưi čĭu ô nhiễm drei đuĕ. Ƀuh yơh, drei ƀu dưi, ñu mă jing gŭm anăn lăn anăn prăp anăn ñu. Msĕ snăn lah, ƀuh yơh. Ôkê, bơni ih lu. Yua anăn yơh, tơlơi kâo tui duah tơña anăn lĕ tui ară anei ih ƀuh kơ anak ƀuôn sang dih lĕ ñu ară anei anăn lu mơh tŭ ư mŭt tơpul hŏng Yuăn. Leh lu mnuih mơh, hlei ta pơkdơ̆ng hŏng ƀing Yuăn lĕ ñu hil yua. Ñu lĕ ƀing ngă bruă ƀu djŏ tơ ñu ih djŏ. Tui ară anei anăn lăn čar Việt Nam. Ară ƀing ngă asâo Yuăn anăn wăt tŭ pơthai kơ kai ñu hil mơh ta pơkdơ̆ng kơ bruă anei hiư̆m pă ih ƀuh klei anei lĕ. Tơdah snei wa ñu. Jing drei ƀuh wăt tơdah Yuăn hĕ, Êđê hĕ, ti lăn čar Việt Nam hĕ, ti lăn čar Thái Lan hĕ, tui stok siam hŏng drei ƀuh dê dê. Tơdah ti lăn čar Việt Nam, Yuăn ngă msĕ snăn, tơl tŭ êa, čŏk, leh mă lăn ala drei, kâo khăm nao yơh. Yua ngă anăn ti lăn drei. Anôk ñu tŭ lĕ, djŏ ƀuôn sang, ƀuôn sang kăt, ƀuôn ung mơh. Yua ngă ñu tŭ ti lăn drei. Ñu ƀiă lĕ bi tăm kiên, ñu srăng msĕ si mnêč ñu lĕ, mơ̆ng ñu lĕ, ñu čang mă lăn. Kâo dưi čĭu, kâo dưi dôk, kâo dưi êa, êa, čŏk êa anăn mâo klei ruă. Snăn kơ đuĕ ñu čang ƀuh yơh, brei khăng ur yơh. Ur, leh čang thâo, arăng kra brei, arăng tui arăng brei. Sa, anăn jing ti Việt Nam. Bi ti lăn čar Thái lĕ si kơ đuĕ, drei ƀuh leh ti kâo. Đến nỗi diñu mơ̆, diñu pia, diñu khăp. Ƀiădah dŏ anăn drei ñu. Ñu lĕ si ngă, si ngă ur kơ Yuăn ñu lĕ. Êdei, arăng mă sĭt 41 čô. Ih ur ôh ñu lĕ. Ur yơh, ur. Snăn dŏ anăn kâo ƀuh ih mjŏ, anăn kâo bi luă mă anăn. Snăn drei ur anăn lĕ, mjŏ drei ur kơ anăn, anăn kâo drei ur kơ chính phủ Thái, kơ yua anăn chính phủ Thái, ñu mâo ký hiệp ước năm 51 ôh, ñu lač leh, si kơ bắt kơ Thái ñu ngă, drei ƀu mâo quyền ur ôh. Tơdah drei ur, UN ƀu ƀuh ôh, Thái srăng mă drei ƀuh drei. Drei ƀu ur ôh. Yua, anăn jing mrô sa, bi mrô dua, drei ur anei, drei ur cộng sản tlĕ drei mă drei. Ñu dùng thuốc mê, msĕ si drei ƀuh hŏng video. Dŏ ñu pia, đặc nhiệm, dŏ Thái Lan, kiểm tra ƀuh yơh. Đang nằm ƀuh anei. Vào cuộc ñu pia, dŏ đặc nhiệm Thái Lan vào cuộc. Ngày 20 bắt đầu vào cuộc, ƀuh yơh. Yơh. Snăn hruê anei ngày 20, ƀuh yơh. Si ngă, UN, mnuih UN, UN tŭ mă kơ chính phủ Việt Nam ngă snăn. Snăn drei ƀuh anei, ñu srăng mâo klei plah wah chính phủ Thái Lan hŏng chính phủ Thái, Thái Lan hŏng chính phủ Việt Nam. Mrô sa, mrô dua, chính phủ Việt Nam ñu srăng mâo klei mâo boh hŏng UN, yua hŏng UN, ƀuh mă. Ñu ngă tui si ñu čiăng, arăng yap ñu mnuih ƀuh, msĕ snăn, drei ƀuh lăng. Anăn jing klei anăn drei ƀuh quyền lợi drei ur yơh. Tơdah drei ur leh anei ñu mă msĕ si dŏ Thái Văn Đường, di dê drei ƀuh ñu mă ñu liệt kê leh anăn mă anăn dua čô, mơ̆ng ti anăn drei. Leh anăn mă ih čang mă, leh čang mă ih anăn kâo mă ur kăn. Bi phung ai kơ drei ur leh čang lač ñu. Kâo bi ur kăn ñu. Anăn yơh. Mă ai ñu, ñu kơ Yuăn ñu, mă Yuăn ñu. Arăng mă ih, ih ur leh anăn, arăng mă ih ur kâo. Bi dê, arăng mă wăt găp drei mă leh, arăng mă wăt ñu, arăng mă ur kăn. Si kŏ brô, Kâo, kâo ur, kâo Yuăn, kâo ih, kâo mhe, sĕ anăn ur mă ñu anăn. Yơh leh, yơh leh. Kâo mhe, anăn yơh, mhe yơh. Mhe mă ƀuh leh, anăn mâo dê, băt nô, băt Jrai, čăp Việt Nam, mâo băt Yuăn anăn anei. Anăn yơh. Leh anăn mâo, thậm chí mâo băt phung đại diện của UN, mâo anăn, kơ sanh brei anăn. Teh kơ tlâo chữ ký kơ lač ƀuh yơh. Ơ lah. Snăn UN ngă ƀuh yơh. Leh anăn msĕ si hruê anei chính phủ Thái ăt ñu mă bruă mă ñu mă ƀuh, ih ƀuh yơh. Snăn arăng thâo anăn. Anăn jih jang klei drei ur anăn. Drei ur leh msĕ si ñu pia lu mta drei ur. Tlâo mta anăn. Msĕ si điều, ba điều. Mrô sa drei ur čiăng kơ arăng răng mgang biă drei. Yơh leh. Tlah mơ̆ng phung čhat ƀai tlĕ mă, mrô dua. Leh mnuih msĕ si, ñu pia yap mnuih UN leh, si ngă. Răng mgang bi jăk, pioh bi jăk, leh anăn atâo ba mpuih bi djăl mơ̆ng ala čar Thái Lan, yua ala čar Thái Lan tlĕ mă, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Anăn jing ur leh, drei ur brei kơ ñu, ur bi jih jang, ti anăn ñu kơ sang ôh. Ñu kơ sang leh, ñu lač ur brei kơ Yuăn. Ur brei kơ pô dih. Jing kâo ur kơ Yuăn, ur kơ kâo pô. Anăn yơh. Bi mnuih arăng mă, kâo pô yơh. Arăng mă leh kơ wa ñu. Arăng čiăng ba wĭt, arăng čiăng ba wĭt, kâo đa anăn. Leh yơh, drei ur kơ Trịnh Xuân Thanh, ñu ba wĭt ôh. Đơ̆k, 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 anei wa čeh hă. Drei ur ñu ba wĭt ôh, anei, msĕ mă, ti ngăn leh ñu lŏ. Snăn drei ƀuh, jih jang drei ur leh, ur djŏ, ur msĕ si ur kơ gơ̆ ur brei kơ drei. Ơ lah. Čiăng arăng drei bi kjăp, čiăng arăng ƀuh drei. Snăn, anăn ñu jing drei. Ñu mưč kơ ta leh đa, ih ƀuh yơh. Ok. Yua anăn yơh, ñu bơni ih lu kơ tlei anei ta ƀuh klă wăt ih wăt kâo ta thâo săng kơ tlei anei, kơ ană ƀuôn sang săng ngă klei mĭn ñu. Ƀing tơpul anei lĕ, kung ki kơ tih tah ñu nao pơ Mi, ăt tăp anăn mơ̆ kơ. Tah ñu wĭt pă ƀuôn tăp anăn mơ̆ kơ, dôk pơ Thái tăp anăn mơ̆ kơ, yua anăn tlei hdĭp ñu tăp anăn ñu thâo. Ñu thâo pơ čô trăng anei, thâo mưč trăng anei, ñu ƀu thâo ngă ôh. Ti ñu ih thâo mta ñu anăn, srei dê ih thâo, ti ñu čiăng kơ tlei ñu djiê. Ka ƀuh leh ôh djiê ñu, djiê wăt ană biă ñu leh knŏng djuai wăt leh pơmĭn ñu djiê ƀu ƀiă. Yua leh wa ñu, dŏ ai leh ñu ƀuh leh ñu. Ñu thâo ƀă ti pô jing. Mi dŏ brei ti dah dia, na Việt Nam ih. Brei dia dah ƀuh leh ñu. Ñu mâo ba sa ti dah ƀuh. Anăn yơh. Yua leh na, ih na ƀuh, ih leh Yuăn klin. Mă leh ih Yuăn klin tiap ñu djiê ih. Anăn yơh. Ih na ƀuh, ih na jam ni, ih dôk pĭt gui mă. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh. Sa. Dua leh, ƀăng ih lŏ ngă leh ih bi tu rơgơ̆, ih bi rŭng rơgơ̆, ih bi rai sang, bi pĭn rơgơ̆, arăng ƀuh ih. Yơh, yơh. Ƀuh yơh. Yơh. Ih pŏk jing klei ih dŏ, ih ngă mă yơh anăn. Ƀuh yơh, dŏ ih ngă jing anăn, bi ăt mơ̆ng Việt Nam, ngă pĭn anăn. Ih ngă Việt Nam, bi ăt cộng sản anăn. Ih mă jeh anăn, kăm bi Việt Nam yơh. Leh ƀuh leh anei. Việt leh, mâo sơ̆ kơ pĭn brô leh. Ih lŏ Việt, Việt leh. Snăn jih jang klei anăn ñu pia jeh ih ră lŏ anei. Ih mă yơh. Snăn ñu đa Mi ră, Mi mâo lăp ôh. Mi mâo lăp ôh. Klei anăn jing yơh. Ơ lah. Bi msĕ si drei dôk anei, ñu ăl ai, drei mă UN, ñu ăl ai mơh. Ñu lač, bi čŏk hồ sơ drei. UN gĕt. Ảnh hưởng UN gĕt drei. UN mă wĭt tưng mơh. Ƀiădah drei mâo ngă kơ UN, drei kăn ngă kơ ayŏng drei, drei ngă kơ cộng sản. Ơ lah. Hĭn dŏ UN ñu mâo, UN ñu mâo, ñu mâo ăl drei. Anăn yơh. Yơh, rŏng drei mă wĭt Việt Nam drei. Drei tui hrăp leh, drei hrăp leh. Snăn lŏ kăt mă kơ drei UN. UN ñu păt ten sân. Ñu lah. Mâo, kơ mĭn sân mâo. Yơh lah. Ơ, mâo. Yua snăn wa ñu, bơni ih lu kơ pih păng klei ană ƀuôn sang ta tleh. Êlâo ƀing anăn, tơ ñu truh pơ Mi, ñu ri mơ̆ng Việt Nam, ñu kiăng ri pơ Thái. Ñu tŭ pơ Thái, ñu kiăng nao pơ Mi. Ñu truh pơ Mi, ñu kiăng wĭt yơh, ñu tŭ ñu ri. Kiăng kơ djiê lah. Yơh. Tăp anăn yơh. Anei kâo nao kơ pơkăn tăp. Ñu ri, dŏ êlâo, dŏ êlâo. Drei pô yơh. Yơh, drei pô yơh, dŏ pơ Thái, ñu čiăng nao, snăn. Pơ Mi, dôk Việt Nam, dôk pơ Thái. Dôk pơ Thái, čiăng nao pơ Mi. Dôk Mi jing bruă ĕ, ñu wĭt mdei. Ñu wĭt mdei, kơ jăk anăn drei ƀuh mơh, kăn tăng kơ mạng Facebook. Gơ̆ wĭt truh kơ Việt Nam, săm lăng gơ̆ dôk. Truh mông pă hĭn kơ gơ̆ wĭt pơ Mi yơh. Sa tuăn. Truh ti Mi, sốt nặng ñu lač. Djiê yơh. Ho ra máu, đột ngột, leh anăn nŏng djiê yơh. Drei ƀuh ênguôt, jih jang drei ƀuh yơh. Anăn jih jang klei anăn drei ƀuh yơh, sa klei hiam drei. Anăn bi dah yơh, đa mâo thŭn djiê. Yơh ngă, nă sa mnuih ôh, ih jing rŏng kâo. Ih jing đối thủ kâo, ơ lah. Kâo mplư ih msĕ mơ̆ng djiê. Anăn yơh. Anăn jing diñu mơ̆ng leh, ñu ngă ƀiădah leh, pui leh, msĕ klei lač mnuih. Tăm ăl ôh mơ̆ng djiê, mơ̆ng ngă mơ̆ng djiê. Chưa chắc có ai được là Yuăn tui ƀă leh. Ơ lah. Yuăn lač, tăp ñăm kơ mnuih mâo soh, kơ yơh. Yơh. Dah si drei Yuăn mnuih, kơ ñu Yuăn mnuih. Ƀiădah si ngă thâo mduôn leh kơ Yuăn bi djiê mă. Dah si snăn. Anăn jih jang čiăng kơ mnuih thâo ruă, čiăng kơ mnuih riam ƀă. Čiăng kơ mnuih pŭk êlan. Si ngă ih dăp ƀuh lŏ. Si ngă Aê Diê mtă kơ ñu. Ih đuĕ leh, ih đuĕ nao anak yơh. Đăm ih đuĕ ti tluôn ôh leh klei čăt mâo ih. Ơ lah. Klei dôk ti ƀuôn sang, đăm ih đuĕ mă msĕ si ao čhum ñu ôh. Yơh, yơh. Klei dôk msĕ si ti hma hlăm pưk, đăm lŏ wĭt mă čhiăm ñu ôh. Yơh, yơh. Leh klei čăt, leh klei tui ti bui ôh yơh. Ơ lah. Snăn leh ƀuh lŏ dih tui kơ ngăn drăp ñu. Jing dŏ klei čăt anăn pô snăn ƀu mrâo bi ƀơ̆ng ôh yơh. Ui leh mơ̆ng djiê ƀơ̆ng lăn ƀơ̆ng jing ngăn drăp. Wĭt đa anăn ƀu jing mtô ha. Dŏ msĕ si drei wĭt ti tluôn anei yơh ai ñu. Aê Diê anăn ƀiădah ti ƀuh sa bui, bui sa. Aê Diê leh, thŭn jing sa tit lak ñu dih. Si drei wĭt msĕ si dŏ tam rui ya. Gao leh tam rui, msĕ snăn. Anăn ti ƀuh. Jih jang klei arăng blŭ sa klei arăng mkra. Leh anăn lač Aê Diê Yêsu jing ñu lam tê. Jing arăng ti mô tê. Ƀuh anăn. Lač ƀuh yơh, kơ mâo ƀuh anei yơh. Ƀiădah bi ñu lŏ wĭt, ñu ngă ƀơ̆ng lăn, ñu lŏ lăn brei jing, ƀuh yơh, anăn msĕ snăn. Yuăn lač brei yơh. Snăn bi drei ai ñu, ƀuh leh mơh, anăn drei dah kơ, ih tăt ih kâo drei mčăm, ôh, ba mčăm, ôh, yơh. Leh bruă ai dih, ta wĭt leh yơh. Leh čăk hlăp, leh hlăp, leh čăk leh, leh čăk leh. Bi drei ñu ur, drei ur, drei bi ñu ur. Leh drei ur, drei ur kơ UN, drei ur kơ cộng sản. Anăn yơh. Drei ur. Ba si ñu čang nak si ñăm tian, ur, anăn ñu. Ơ lah. Ba ñu ur, ñu bi djiê, ur kơ ñu mă lăn hĕ, anăn ur. Ñu ur, ñu ur, anăn ur, si dlô, si dlô drei. Ur. Bơni ih lu wa ñu. Yua anăn tlei anei ta kiăng yua tlei lu yơh, tlei hdĭp